Бугюн жума гюн, июль айны 3-ю, 2020-нчы йыл. Агьмад аль-Кубайси деген алим гиши бар Иракъда. Оьзю булай Къурангъа тафсир этип, маъналарына баян берип, шону булан хыйлы доланып, булай кёп пайда гелтирген бусурманлагъа. Бу сагьатда да сав о алим гиши. 86 йыл бола гьали огъар. Аллагьу Таала дагъы да оьмюрюн узатсын ону, савлукъ берсин, я Аллагь. Ону муталими бар, Сугьайб деген. О да алим гиши. Шо муталими Сугьайб хабарлай, оьзю биринчилей шо оьзюню устазы булан таныш болгъан кююн. 1990-нчы йыл Багъдатда Исламский университет ачыла дей, Саддам деген. Онда баягъы кёп алимлер жыйылгъан эди дей. Сонг да булай гьукумат янындан булай кёп гьакимлер гелген эди дей онда. Гьакимлени арасында о дин масъалалагъа къарайгъан министр бар эди дей. Вазирул авкъаф дей араплар огъар. Энди шо дин масъалагъа байлавлу гьар бир ишни чечеген, оланы айры шолай министри бола арап гьукуматларда. Бираз булай динчилени, алимлени онча сюеген адам тюгюл эди дей. Дайым шолагъа тюртюп, шолай бир шолагъа бакъгъан якъда оьктемлигин гёрсетип, шолай турагъан адам эди дей о. Гьасили, шо ачылагъан баягъы шо жыйында гьар алимге сёз берип, алимлер сёйлеп, шолай юрюле дей. Шолай шо Агьмадул Кубайсиге сёз берди дей. Шонда бу бир тамаша сёйлемеге башлады дей. Гьали алдында олтургъан, онда шу янгы ачылгъан гьали университетге тюшген муталимлеге гьарисине сорай дей: «Сени атанг не ишлей?» — деп ахтара дей. Бириси айтды дей: «Шулай агъач уста мени атам», — деп айтды дей. «Я уланым, шо атанг ишлейген ишни ишлеген бусанг яхшыды. Неге тарыкъ эди сагъа мунда гелип дин илмуланы охума?» — деп айтды дей. Гьали мунда шо жыйында шу Сугьайб оьзюню муталими бар. «Мен гёрюп, эшитип тураман дей, бек тамаша тийип тура дей магъа бу. Яни илму охума гелген адамгъа, я, атангны ишин узатгъан бусанг яхшы эди деп олай айтагъанына бек тамаша, къыйын тийип тура дей магъа. Шулай бир нече алдындагъы муталимлеге шулай зат этди дей. Гьар бир атасыны ишлерин сорап, сонг да шулай, мунда, муну къоюп, онда шо аталарыгъызны ишлеригиз булан долангъан бусагъыз яхшы болар эди», — деп гьарисине шулай айтма да айтды дей. Сонг буса илмуну гьакъындан сёйлемеге башлады дей. Илмуну сыйлылыгъыны гьакъындан эсгере туруп, сонг айтды дей бу: «Шулай алим адам да, алим тюгюл адам да бир болмай», — деп айтды дей. Зулмучуланы арасына тюшген заманда, зулмучу гьакимлени къырыйында болгъан заманда алим тюгюл адам енгил къутулуп бола, алим адам олай енгил къутулуп болмай деп айтды дей о. Сонг тюрлю-тюрлю тарихден мисаллар гелтирме башлады. Шолай алимлер къыйынлыкъгъа тюшгенге, тюз затны, герти затны сёйлей туруп, шолай мисаллар гелтире туруп айтды дей. Гьали шунда бизин жыйыныбызда шу министр бар деп, шо дин масъалалагъа къарайгъан министрни эсгерди дей. Гьали шо бары да насигьат этеген адамлагъа борч этген, оьзлер насигьат этип битгенде дуасына, Саддам Гьусейинни дуасына къошсун деп борч этген. Гьасили, о заман онда насигьат этип, шулай жумагъа чыгъып насигьат этеген адам булай гьакимни, о заман Саддам Гьусейин гьаким эди дагъы, шону макътамаса, шогъар яхшылыкъ булан дуа этмесе ярамай болгъан. Гьали шулай этген бу, шулай гючден этген зат, я о Саддам Гьусейинге ондан пайда ёкъ деп айтды дей о. Ва гьали булай о насигьат этеген адам, алим адам олай гьакимни макътап сёйлесе, о динге де, о алим адамгъа да ёлакъ бола, зарал бола деп айтды дей бу Агьмадул Кубайси. Ону да айтып, сонг айтды дей: «Гьали бу билемен мен, бу мен айтгъан сёзлер бу министрни ачувландырды», — дей. «Тек гьали мен герти затны айтмасам болмай, булай гьали ким рази бола, ким рази болмай, олай затгъа къарама кюй ёкъ деп айтдым», — дей шо Агьмад аль-Кубайси. Гьали бу ерин хабарлайгъанда бу Сугьайб айта: «Гьали бир нечик де гьалиги заман бу хабарны хабарласа, о замангъы бир гьалны гьис этип болмай, — дей, — адам. Мен айтайым, — дей, — шо заман не гьал бар эди, — дей, — шо алим гиши айта, Сугьайб, ант этип айта, Аллагь гьакъ учун, шонда олтуруп шо айтгъан сёзлеге мен тынглагъан саялы мен къоркъгъан эдим, — дей. — Яни Саддам Гьусейинни эшитгенсиздир, билесиздир сиз. О айтагъан адам тюгюл, шогъар тынглагъан саялы, я мени къоймас деп эсиме геле эди, — дей. — Шончакъы да магъа къоркъув гирип къалгъан эди, — дей. Нечик о адамгъа игитлик болмагъа тарыкъ, шолай айтмагъа ачыкъ кюйде. Гьукумат жыйынына, о гьукумат янындан ачылагъан университет. О заман о министр туруп, чыгъып, бар халкъ гёреген кюйде гетме башлай дей. Булай артына тюшюп, ону булан гелгенлер де гётерилип, гьасили шо мажлисден туруп гетмеге башлай дей. Сонг бу Агьмадул Кубайси айтды дей ондагъы муталимлеге: «Гёрдюгюз чю, гьали муна гьана мен айтгъан сёзлер саялы бу министр ачувланды. Нечик де министр ачувланса да ярай, бу оьтеген зат. Гьар зат сёйлеп, булай Аллагьу Тааланы ачувландырып къоймассыз», — деп айтды дей ондагъы муталимлеге. «Гележекде шулай алим болсагъыз». Шону да айтып, сонг айтды дей: «Гьали англадыгъызмы, неге мен сизге айтаман? Нетсиз бу илму, дин илмуланы охуп, аталарыгъыз доланагъан касбулар булан доланып къойгъан бусагъыз, яхшыды сизге деп, муна гьана шу саялыгъа айтаман», — деп, шулай иш болгъан эди деп, Сугьайб деген алим гиши хабарлай бу оьзюню устазыны гьакъындан. Гёресиз, къардашлар, не къошасан дагъы гьали бу болгъан ишге? Булай сиз насигьатларда кёп эшитгенсиз. Кёп Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, токъташгъан гьадислери бар. Илмуну сыйлылыгъыны гьакъындан да, алимлени сыйлылыгъыны гьакъындан да. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта: «Алимни де, ибадатчыны да арасы мени де, асгьабаны да арасы нечик уллудур». Гьали Пайхаммарны даражасына ким етишип бола? Озокъда, бирев де етишип болмай. Шолай асгьабаны да, Пайхаммарны да аралыгъы чакъы бар. Алимни де, ибадатчыны да аралыгъы. Шончакъы да алим гиши сыйлы дей Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Огъар ошагъан кёп дагъы да булай гьадислери бар. Гьали шо даражалар, шо сыйлылыкълар алим гишиге не учун бериле? Не учун бериле деп эсигизге геле, къардашлар? Шулай бир онгай болгъанда адамланы алдына чыгъып, тюзню де, ялгъанны да сёйлеп, бакъ этип, халкъны башында булгъалап, шолай этсе бериле деп турамысыз дагъы? Валлагьил азим тюгюл, шолай булгъавур башлангъан заманда биревден де къоркъмай, жамаат халкъдан да къоркъмай, гьакимлерден де къоркъмай, герти затны айта деп бериле шолай уллу даражалар. Шолай Аллагь насип этсин, я Аллагь, къайсыбызгъа да шолай тийишли еринде, тийишли кююнде гьакъны сёйлемеге, биревден де къоркъмай. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь.